Чӏахӏракӏ Плацӏа хӏалквнадыргатӏ. Апхъагылагӏвчва злащаквдыргылуаз ахӏарбараква йрыуапӏ арыпхьара, аквыршаща, астудентква рбжьара, аколледж анхара ацӏыхъватшараква, ауи гӏалгауа нхарта тӏайрауа, датшагьи щарда. Арат ахӏарбараква зымгӏва Полиглот колледж апны йшхӏагӏу чакь гьалам. Аколледж аунашвачпагӏв Дагужвей Марджьан арыпхьагӏвчви астудентквi ргӏатгарала драйхӏвахӏвуата ари ауыс апны ауат руа дасузлагьи йалацӏара шдуу гӏалылкӏгӏатӏ. Щардамцӏуата нхарали социал тшауацӏыхрали хӏреспублика министерства ргӏаджвыквцӏарала социал нархара зму адкӏылара ъагӏалырхуаз анкъвакъвра акӏвшатӏ. Ауаъа йапхъагылагӏвхаз шврыхьанаргӏвазуштӏ йащтагӏайуа хӏсюжет. Алашара зхьзу адуней абаза-псыуа адкӏылара аншищтара уыста йархъйауагь мачӏым. Ауи нхарала ахьыз аргахьатӏ, ауагӏа разхъацӏара айаутӏ. Йалкӏгӏата нхарала социал тшауацӏыхрала аминистерствагьи зуыс джьауапкӏра ду алата йзырхъйауа адкӏылара адахӏвраква хвы аквнацӏитӏ. Щардамцӏуата йакӏвшаз анкъвакъвра йапхъагылагӏвхаз Алашара ужвы йнанаркӏыта социал нархара зму адкӏылара хьзы амата йынхарныс йанарыквититӏ. То есть наши дела нужны, то есть это теперь официально признано, мы очень Акъраль йхӏырхъйауа хӏуысква йрызбжапӏ, ауи ашвъа йаныпӏ ужвы. Швабыжта хӏырзыразпӏ хӏаргьи датшагьи адкӏылараквакӏ ахча гӏахӏызтыз нхарала социал тшауацӏыхрала аминистерства. Йгӏахӏквнадыргаз щардамызтынгьи, ауигьи хӏтшауацӏыхра апны чӏвырхъакӏта йхӏзалитӏ. Ауи гӏахӏнарбитӏ акъраль социал нархара зму адкӏылараква йшырцхърагӏауа. Россия апрезидентгьи ачважвара апны йхӏватӏ ажвлара йазынхауа адкӏылараква рынхара апны рхвитнагӏаква йрылархӏра шатахъу. Хӏаргьи джьгарта ауи анхара хӏалапӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ асоциал, датшата йухӏвушызтын, ажвлара нархара зму адкӏылараква ззынхауа акъраль ахча гӏарнатуата шакӏвым. Цхърагӏара гӏарадзузтын йрадзатӏ, йырмадзузтын йрылшауа дара йдырхъйитӏ. Ауаса ужвы акъральра хӏагватра рзалырхуа йалагатӏ. Алашара адкӏылара анкъвакъвра апны йгӏадырбаз апроектква йрылан хвытӏ абзазагӏвчва рхвитнагӏаква ахчарала цхърагӏара драдзара, ахӏаквымхартаква рпны ргӏальаматраква гӏахчара, датшагьи. Мыхц Рамазан йгӏаликӏгӏатӏ ари адкӏылара гӏанзыршата ауи анхара щаквзыргылаз Эгьзакь Мусса акъральыгӏва унашвачпартаква йгӏарыцынхауа мъагӏанду шазибауа. Йауа ухӏварыквын, ауи азхъацӏара зму йшадкӏылару йгӏарбагата йпхьадзауаштӏ. Наш руководитель, вот, его твёрдая позиция, что обязательно нужно Хӏунашвачпагӏв Эгьзакь Мусса ари йапшу ацынхара мъагӏанду азибитӏ. Ауи агӏан йзапш уысызлакӏгьи рахӏа дахӏврала йхъвдахъвыцӏитӏ. Ареспублика унашвачпагӏвчва уыс щарда рыцаквхӏыршитӏ. Ажвахъазла, ужвы Гвымкыт апны аспорткомплекс руыхвитӏ. Ужвыгьи проект щарда хӏгвы йтапӏ. Мыхц Рамазан йшихӏвауала, Алашара адкӏылара аюристква ужвы джьгарта йыздынхалуа зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква, йалкӏгӏата абазаква, йырзалху ахабза хӏшӏыпӏа апны йызнымхауа швхӏагӏвсыгӏваква ракӏвпӏ. Мы сейчас общаемся плотно и с Федеральным агентством по делам национальности в Москве. Ужвы ауагӏахъа уысквала Москва йаныргӏалу Федерал агентство хӏрыцынхитӏ ауи уысла. Хӏреспублика аправительство ахъада Темрезов Рашид ари ауыс дахьыгӏвзапӏ, йызнымкӏва Москва швъаква хӏщтӏихьатӏ. Йшгӏацӏцӏызла, ауи апш баргвыра йашӏашваз абазаквагьи рхъазым. Удмуртия Республика апны ноябрь мыз йакӏвшаз зпхьадзарала ймачӏу ауагӏахъаква рфорум йалаз Алашара адкӏылара аюрист Дзыба Диана йгӏалылкӏгӏатӏ ауагӏа рхвитнагӏаква ахабза апкъ йтата йырзабакӏырныс йшхӏазыру. Ауи ахъазла йчпачӏву йалачважвун ари айззара апны. Ари ахабза йазалху ареестр йаламшваз бжьуагӏахъакӏ рыхъазла йгьынхум. Мы озвучили проблемы коренных малочисленных народов. Зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква зшӏашвауа абаргвыраква хӏрылачважватӏ. Ага йгвасразтынгьи хӏара хӏуагӏахъа йгьырхъазым йцышви гӏважви жвизхауа щаквыргылра йаламшваз, йгьи зхвитнагӏаква абгата йззымырхъйауа. Ужвы ашвъаква зымгӏва ашӏырпшыта йгӏарылашваз агӏващагӏара рзахвахра атахъыпӏ, ауагӏа йырквнагу зымгӏва рыквшвара ахъазла. Айззара хӏкъраль апрезидент йгӏащтийгӏу Куценко Ларисагьи далан. Ауи швабыж йауацӏыхта ауи ахабза абзазара йалажьра ахъазла хӏынхара шатахъу гӏахӏалхӏвтӏ. Хӏара арахьарат адкӏылараква ртелефон номерква гӏарыквхӏхтӏ, хӏащтаныкъвуштӏ, хӏацынхуштӏ зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква йырзынархуа ахабза абзазара йалалра ахъазла. Дзыба Диана йшылхӏвауала, ари ауыс ацӏыхъва йнадырдзара ахъазла йчпачӏвугь мачӏым. Ауаса чӏвырхъи чӏвырхъамцара ауи дырхъйата хӏуагӏахъа ахабзала йырзалху рхвитнагӏаква абгата йгӏадрысабапырныс шрылшуш йазхъарцӏитӏ. Квициния Инна, Айшара Алибек, Къарча-Черкес ахабарква.